Tb'i tanmi kya'j, tanmi tx'otx', aju qqanb'en mlay chi kub' naj tu'n kyq'iq'. Aju b'e kxel q'i'n qe tzmax tuj spik'in tuk'il q'aq', a spik'b'il tu'n tkanb'et tb'anil xim. Aju yol lu jun xim q'o'nkj tu'n qtzik aj Che'wnaq Humberto Ak'abal. In xi qq'o'ne jun b'a'n kyulen kyaqil xjal ok chi ka'yil ex chi b'il ti'j tchiyil qanq'ib'il toj ab'q'i lu, tu'n tq'ijlal qxjalil twitz tkyaqil tx'otx'. Jun tb'anil q'olb'eb'l te junjun kyeye ma tz'ok kyq'o'n kyib'e toj jun chemb'il lu, tu'n kyka'yine ti'j jun ka'yb'itz lu. A K'ulb'il Yol Mam, te K'ulb'il Yol Twitz Paxil, in tzalaj tu'n kxel tyek'in tchiyil qanq'ib'il te ab'q'i lu, tu'n tpaj tq'ijlal qxjalil twitz tkyaqil tx'otx'. Aju lu ok k'wel nimset twitz q'ij 11 Aj te txjawil muj. Aju amb'il lu ok ajb'el tu'n t-xi q'et toklen tq'inumal qyol ex jni' b'a'n kyu'n k'wal, ku'xin ex tij xjal, ichan ex qya toj qyol. At kab' ab'q'i lu in xi qyek'ine toj paqanil aju nin aq'untl lu tu'n tpaj tx'u'j yab'il. Ma qo qe kuwix toj tu'nju tb'anil nab'l kye jni' q'o'n kyu'n qchman ojtxi', ma qo tzaj onin tu'n qex twitz tx'u'j yab'il. Aye' k'okel ka'yinte ti' nb'ant kyu'n qxjalil Mam qe, oktzun ktzajel kyyek'in qe jun b'itz, jun chnab', jun b'ixb'il, jun uk'xb'il ex tilb'ilal, jatumel xel nimset ti'chaq nb'ant toj qanq'ib'il. Na'mkux t-xi qet chiyil qanq'ib'il te ab'q'i lu, in qo txokine kyeye' tu'n t-xi qq'o'n chjonte te twitz q'ij lu. Toj tb'i tanmi kya'j, toj tb'i tanmi qtxu tx'otx'. Nxi qq'olb'e'na aya Tat, chjonta teya toj jun tspik'emal qib'je, ix chjonta teya toj jun qchwinqlala toj q'ij te ja'la. Aya tanmi qtxu tx'otx', chjonta teya, ma tzaj tq'o'na jun amb'il ma qo ajlana twitza ix lu qo'ya xmej nqo k'ulen twitza ja'la toj amb'il. Chjonta teya Nan toj jun t-xtalb'il qib'je. Naqsama qo'ya, at lamaj nqo jolpil twitz quk'il, ex at lamaj at qaq'nb'ena ploj nb'ant. Nyawt jun tajlal tz'ok toj amb'il te ja'la. Toj tb'i K'ulb'il Yol Mam, nxi qxjelen kyeya tu'n t-xi kyq'o'na amb'il tu'n qtena junx kyuk'a, qa qule te mlaj, qa te txel jub', qa te txel Chman, ex qa qxjalin te Chnab'jul. Tu'n ja'la k'etz kychik'b'a'n qa jun nab'il, jun tchi'yel qxilena toj amb'il te ja'la. Aya teya Tat, tz'ona qi'je toj q'ij te ja'la. Tu'n tokx k'as a jun kynab'il kyaqil qe quk'il nchi ke'n toj paqanil te ja'la. Tza'n tten tu'n tel chitpaj a jun qxilena, a jun qyol, a jun qanq'ib'il. Toj q'ij te ja'la tej tchi'yel qxilena, aya tz'ona qi'je, aya Tat, aya Nan. Kyjaqoma jun b'e qwitza, ta'n tu'n qxi b'ete toj jun tb'anil anq'ib'il. Nya' kun papel ti' qxola. Q'ontza jun t-xtalb'il qib'je, aya Nan, aya Tat, che ona qi'j toj amb'il te ja'la. Nxi qqana kyeya Tat, toj tb'i plaj te jaw, plaj te kub', plaj te el ex plaj te ok. Che ona qi'j toj amb'il te ja'la, aya Tat, chjonta teya, chjonta teya Nan, che ona qi'j toj q'ij te ja'la, tza'n tten tu'n tpoqchajs a jun tchi'yel qxilena kyxol txqan qe quk'il, nyawt jun kub' naj. Kuchiwt tz'ok tipumal jun jluwa, aya Tat, nxi qqana jun ojtzqib'l teya, ix k'asun okx kynab'j qa ntzikya, qa witz'ina, tza'n tten tu'n tok tipumal a jun qyola, a jun qxilena. Chjonta teya Nan, chjonta teya Tat, toj amb'il te ja'la ma tzul qi'na jun oyaj te kyeya. Te amb'il ja'la, ok xel qb'i'n jun yol te b'a'n qulen tu'n Ana Elizabeth López Ramírez, nejenel te K'ulb'il Yol Mam, te K'ulb'il Yol Twitz Paxil. Jun q'olb'eb'il kyeya nxjalil, aylix qeya ite'ya Twitz Paxil, twitz tkyaqil tnam Mam, a qeya ite' tuj qtanma b'ix ti'jxa qtanma. Nxi qq'o'na jun q'olb'eb'l te kyeya tuj tb'i K'ulb'il Yol Mam, kuchiw tb'a'n ite'ya noq ja' ix tum at qeya. Nxi qq'o'na jun q'olb'eb'l te kyeya tuj tb'i K'ulb'il Yol Mam, kuchiw tb'a'n ite'ya noq ja' ix tum at qeya. Atzun tuj q'ij lu, atzun ma kub' t-ximan K'ulb'il Yol Mam tu'n tb'ant jun witzb'il tib'aj tchi'yil qanq'ib'il. Nya'la kyaqil ma tz'ex tuj lu, at junjun tu'mel alkye aj nb'ant tuj qanq'ib'il mo alkye b'a'n qu'n qo' qxjal qib'. Iktzun ten ti'j b'itz, qa b'a'n qo b'itzun tuj qyol, qa at b'itz tuj qyol, ax ikx pakab', qa at pakab' tuj qyol, b'a'n qo pakab'an tuj qyol, b'a'n qo b'itzun tuj qyol, at qe yek'b'il nchi b'ant qu'n tuj qyol, b'a'n qo tz'ib'an tuj qyol, at ti'chqx nb'ant qu'n tuj qyol, b'ix tuj qe qanq'ib'il, mo te yek'b'il qanq'ib'il, mo te tu'mel qanq'ib'il, alkye tu'mel qanq'ib'il. Atzun jun witzb'il ma txi tb'incha'n K'ulb'il Yol Mam lu, te tu'n tex chik'b'et twitz kyaqil tnam Paxil, b'ix te kye qe qxjalil b'a'n chi yolin tuj qyol. Nim tzalajb'il te qeya tu'n tlaj nchi ka'yina ti'j witzb'il lu tuj amb'il lu. Atzun jun witzb'il ma txi b'inchet tu'n tlaj ik'sab'il te tq'ijlal t-xe'chil anq'ib'il twitz tx'otx'. Kyaqil qe qo', iktzun qo' qxjalil qib' Mam qo', b'a'n qo yolin te jun qyol, b'ix at tu'mil qanq'ib'il. At qe nim xjal ikyjo twitz tx'otx', ax at kyekix tu'mil kyanq'ib'il, kyekix kyyol, kyekix kynab'il. Atzun ja'la ma kub' ik'set, mo nb'ant jun ik'sab'il tuj q'ij lu', atzun jun q'ij o kyaj b'ant tu'n Naciones Unidas, chitzun. Kyja'tzun nkub' ik'set. Noqtzun tu'n il ti'j tu'n txi qna'n qe ti'j q'ij lu', ix ti'j tu'mil q'ij lu', tiqu'n kb'el qik'sa'n. Tu'n tlaj qe at nim tu'mil qanq'ib'il, at nim tu'mil qchwinqlal, at qekix qe tu'mlal alkye qo ximen tib'aj qanq'ib'il, alkye tu'mil nb'ant qu'n tu'n qten tuj qanq'ib'il tuj jun kojb'il mo tuj jun tnom, tza'n nkub' qchmon qib', tza'n tu'mil qwa, tza'n tu'mil qxnaq'tzb'il, alkye xnaq'tzb'il, alkye tnab'il qe qanq'ib'il mo alkye nab'il nkyaj q'o'n qe kyu'n qchman, ix axtzun jun nkub' qb'incha'n tuj qanq'ib'il tu'n mi tkyaj naj qu'n. Iktzun te K'ulb'il Yol Mam at aq'untl nb'ant tu'n, tu'n tok tipumal qyol, tu'n txi yek'et qyol tuj xnaq'tzb'il, tu'n tb'ant jun xnaq'tzb'il tuj kab' yol kyu'n qe k'wal, ix ikxju nqo qanin ti'j te txuja xnaq'tzb'il twitz Paxil, tu'n txi tq'o'n amb'il kye qe k'wal tu'n kyxnaq'tzan tuj kab' yol, nya' o'kx tuj tyol mos, il ti'j tu'n txi q'ot jun xnaq'tzb'il tuj kyyol qe k'wal, alkye kyyol b'a'n, atzunju tu'n tok tipumal. At qe chemb'il, at qe nim xjal nkub' kychmon kyib' twitz qtanma mo tuj junjun tnom, tu'n tlaj nchi qanin ti'j kye qe wi'xin te junjun tnom, tu'n tkub'aj q'oj, tu'n tkub'aj moyb'il, tu'n tkub'aj meb'iyib'il, tu'n tkub'aj sb'ub'il, atla nim nya' b'a'n ma tz'ok ti'j qe qanq'ib'il. Atzunju nqo qanin ti'j tu'ntzun tkub'aj ajo. Ix at juntl iktzun qe tuj qtanma, at nim nya' b'a'n ma tz'ok qi'j, at nim nya' b'a'n nb'aj quk'il, atzun ajo nqo qanin ti'j tu'ntzun tel, tu'n tlaj at qe kawb'il ite' tuj junjun tnom, tu'n kyten te kolil kyi'j qe tnam lu'. Iktzun ten qe Mam qo', at qe nim k'loj qxjalil at twitz Paxil, at kawb'il b'anin ti'j tza'n tu'n tb'aj qkolon qib' tuj kyaqil nya' b'a'n, atzunjo il ti'j tu'n tok qojtzqib'il ti'j kyaqil qe kawb'il at, tu'ntzun tajb'lan kawb'il qu'n tuj tu'mil, b'ix tu'ntzun kyajb'lan qe kawb'il qu'n qa at jun nya' b'a'n ma tz'ok qi'j, qa noq al u'nx. Atzun tilj ajo il ti'j tu'n tok qq'o'n qe tipumal qanq'ib'il. Atzunjo jun ka'yb'itz lu' ma txi tb'inchin K'ulb'il Yol Mam, tu'ntzun tex tchi'yil qanq'ib'il, tu'n tlaj at nim tb'anil tuj qe qanq'ib'il. Iltzun ti'j tu'n tex qyek'in ajo at junjun nb'ant qu'n tuj qanq'ib'il, mo tuj tja xnaq'tzb'il, mo tuj qja, mo tuj qkojb'il, b'a'n qu'n, iltzun ti'j tu'n txi qchik'b'a'n kye qe qxjalil mo kye qe xjal b'a'n chi yolin tuj qyol. B'a'n kyulene kykyaqilxe. Jun tzalajtzb'il weye' tu'n chex nq'olb'e'ne te amb'il ja'la. Aqo' ma tz'ok qb'uyin qib' toj chemb'il lu, jatumil in ok toklen qyol. Ok xel qe qaq'in te amb'il ja'la. Toj tchi'yil qanq'ib'l, ok xel nyek'ine kyeye at nej aq'untl kyib'aj b'itz. Nim kanab'il ata kyuq'eq chmam, ilxa ti' tun a chi qk'ojlam. Nim xilen tuj qanq'ib'il, xelq'chikb'an ke qetal k'ual. Tajan q'op steq'i jun ma, luq'et chi yul chi b'itzan chantze. Lute tat majapan chanwi, machit q'ochon te qajaw. Kay xiximsin ntzajon teqe, xelaq wen kyaqil at witxox, mi tz'ok q'oploj ti' jun k'ex, ix iktzan a Xpanish qanq'ib'il. Nimxix tipimal jchuk q'i' tuj qanq'ib'il. Nimxix tipimal a teqe. Ix nimxix tipimal jya' xjaw kib'qexjal, ix kib'qetze', ix atzan yol ntzaq'on tun q'eq chmam. Aj chnil weq'i, aj chnab jul weq'i, chin tzalaj ti'an tan mi a Paxil, chin tzalaj ki q'eq xechel, ex ki q'eq chmam. Aj chnil weq'i, aj chnab jul weq'i, chin tzalaj ti'an tan mi a Paxil, chin tzalaj ki q'eq xechel, ex ki q'eq chmam. Ix key xix qanq'ib'il. Aqo'ye ku'xin txin, ku'xin q'a, xu'j ex xinaq. Mi tz'el naj ntx'otx'a toj nnab'la, atzin kojb'il ja' ẍin jaw ch'iya, tal kojb'il ja' ẍin jaw anq'in. Toj jun tal kojb'il ẍin jaw anq'in we', nchwinqala antza ta' toj ntx'otx'a, ja' najle tb'anex ex pone xjal qe. Ex k'u k'ak' ij najlenqin twutz tx'otx', xin q'mankeya kyaqila' tu'. Mitselnax toj tnabla ja' txajnintza, ik jotzen k'u qanq'b'il, jun tb'anel tx'otx' jax jawch'iya. Mitselnax toj twiya ja' txajnintza. Q'in toj ti' pumala, klomel tzin stuk'at kyaqil qanmin. Atsin tx'otx' lu'ntet kyaqil qanq'b'il, tej k'ual q'ina ex q'ijtet salb'il, tzal lu'nt kyaqil q'ijat txaljb'il. Jun tb'anel tnam tu'ntel poq' txajnin, nchin tzalaj aki' joq xechil, tet kyaqil qxjalel ex tu'ntel tilk'aj. Ex k'u k'ak' ij najlenqin twutz tx'otx', xin q'mankeya kyaqila' tu'. Mitselnax toj twiya ja' txajnintza, ik jotzen k'u qanq'b'il, jun tb'anel tx'otx' jax jawch'iya. Mitselnax toj twiya ja' txajnintza. Q'in toj ti' pumala, jklomel tzin stuk'at kyaqil qanmin. Ati jun ajin, ati jun ajin, ati jun ajin, wa tib'a jun tapi, wa tib'a jun tapi. Ati jun ajin, ati jun ajin, ati jun ajin, wa tib'a jun tapi, wa tib'a jun tapi. Ati jun pakal, ati jun pakal, ati jun pakal, wa tib'a jun pech, wa tib'a jun pech. Ati jun ono, ati jun ono, ati jun ono, wa tib'a jun a', wa tib'a jun a'. Ati jun ono, ati jun ono, ati jun ono, wa tib'a jun a', wa tib'a jun a'. Jun q'olb'eb'l wone cheye, b'a'n qlax te je' q'ij lu. Chjonte Ajaw, ma tzaj tq'a'n jun amb'il tu'n jun ja'le, tu'n txi qb'e'n a jun yol kokel te axix toklen tu'n tok tilel qu'n, a wananb'ej, tatb'ej, toj junjun k'loj ja te kojb'il, ja' txi qtumel nchi kyine te jun yek'b'il lu. Il ti'j tu'n tkub' qyole qyol, tu'n tkub' qxnaq'tza'n chuk'e qe qk'wal toj qja, toj kojb'il. Ex ilxix ti'j tu'n tjapaj jun qxim naqx tu'n tley aju nb'ant chon qxe'chil, aju ma chaj qxnaq'tza'n qxol tu'n tok tilel qu'n, tu'ntzen tjaw jun qtanmi Paxil. Chjonte tu'n amb'il. Chjonte, ex jun q'olb'eb'l keye, tu'n in che ka'yine toj kykyaqil ka'yb'itz kyoj nimaq tnam ja' nyolinjtz a qyol Mam, Txeljub', Chnab'jul, Txechman ex Mlaj. Ex iktza'n kye in che ka'yin kyoj junjuntl tnam twitz Paxil, ex qe qxjalil ate' toj junjuntl tnam te junjuntl plaj tx'otx'. Chjontexix keye tu'n ate'qeye quk'ile toj tchiyil qanq'ib'il. Te amb'il ja'la ok xel nyek'ine keye jun kajb'ilxix qxjalil ti'j, aju k'loj ti'j chnab'. Qoqe b'in ex qoqe tzalaj ti'j. Kyu'n qchman ex qyaya, kyu'n mamb'aj, kyu'n xjal aqe ma tzaj kyyek'in tb'eyel qchwinqlal. Kyajomel qq'ob', tz'ajb'en qmaqb'il qtzi toj tb'anel ex qlaq'b'amil qib' kyk'itz xjal. Toj tumel qklom qib' ex che qkolinx xjal nqo tzalaj kyi'j. Jun tqanil tu'n K'ulb'il Yol Mam te K'ulb'il Yol Twitz Paxil. Tnejelxix lo jun lo q'olb'eb'l kye te kmo ja'lo, toj lo tb'i OICH, te ja te kawb'il, te ja te anq'ib'il, tk'ilo jun k'loj aq'unal te ju Visión Mundial, te qtanam te Conspio. Te kmo ja'lo klo k'ex nq'ma'ne tb'i ju chnub' k'ex qchumb'a'ne, te lo jun u'jb'il Suzuki, qchunub'il chi k'ex q'o'ne te kmo ja'lo, a lo ju Canción de Mayo, Long Long Ago, Allegro, tk'ilo jun pix te ju qchunub' te tnum te Txeljub', a Luna de Xelajú. A nb'i Héctor Pérez, a'ine nejenel xnaq'tzan kye jun k'loj chumb'al te qetzan. Chjonte. Iktzun tuut etllen kalum, ajtkaw katme totik. Iktzun tuut etllen kalum, ajtkaw katme totik. Inchibixun txunki qunakil to jun tzalajbelel kuwajiljan. Inchibixun txunki qunakil to jun tzalajbelel kuwajiljan. Jule, jule, chiwet en Triane, jule, jule, kay xajan. Jule, jule, chiwet en Triane, jule, jule, kay xajan. Intikbuk, intsisun den Triane, ajtkune, ajxie to amul. Intikbuk, intsisun den Triane, ajtkune, ajxie to amul. Ik techwin kalot najbile, intsukot salak xol kialu. Ik techwin kalot najbile, intsukot salak xol kialu. Jule, jule, chiwet en Triane, jule, jule, kay xajan. Jule, jule, chiwet en Triane, jule, jule, kay xajan. Saqo, saqo, saqo. Kotsnaja. Kokiltej chukchis nergia. Kunte amul, kunte sikte, kunte jol, kunte ikaltzis. Kunte amul, kunte sikte, kunte jol, kunte ikaltzis. Ixpoqu chin tzunte dan Triane, intatik bujan tel balkuk bukwits. Ixpoqu chin tzunte dan Triane, intatik bujan tel balkuk bukwits. Jule, jule, chiwet en Triane, jule, jule, kay xajan. Jule, jule, chiwet en Triane, jule, jule, kay xajan. Q'olb'ene te Qajaw toj kya'j tu'nju tchwinqlal ma tzaj toyin weye te jun prim te ja'lin. Yajxitel ma tzulo tzaj wi'ne jun q'olb'eb'l toj jun tanme te much' Witan te kojb'il te Chik'li te qtanum te Paxil. Te tzulo prim te ja'lin, in tzulo nchin tzalaje tu'n tpaj nkub' ik'setju aju kyq'ijlalju qxe'chil ojtxi' naq alkye plaj teju qtanum twitz Paxil. Tetzun paq te ja'lin, ok tzulo chin yolile ti'j toklenju qya, qu'n ate ojtxi' atej qya ma tz'el ik'in tu'n tpaj in qo yolin toj qyol, tu'n tpaj qxb'alin, ex tu'n tpaj qya qo'ye. Iktzun ttenju, teju paq te ja'lin nim chin tzalaje, tu'ntzun atiju oklenj qe, il ti'j tu'n t-xi qq'o'n amb'il ja'lin tu'n qex toj junjun xnaq'tzb'il. Atej ojtxi' qajlo ma qo kub' moyin kyu'n qeju mos. Ja'lin chjonte atiju amb'il qe. Teyilex chaq junjun qe teju paq te ja'lin, qa in xi q'o'nju qoklen o'yo qya qo, tu'n tok qka'yinju aju qxmilal. Ex tzulo tu'n t-xi qq'o'n jun xnaq'tzb'il kye qeju qal, kye qeju ku'xin txin. Teju prim te ja'lin, in tzulo nchin tzalaje, tu'n tpaju luqine in chin yolin tzalan twitzju yolb'il, tu'ntzun at jun amb'il ma tzaj q'o'n, tu'n tzulo t-xi qoqxene kye eye txin, eye q'a, tu'n tzulo junx qoklen qkyaqilx, e qe ichin, e qe qya, ikx oklenju, mixti' tu'n tel qik'in quk'il, mixti' tu'n tkub' qmoyin, il ti'j tu'n tjaw qi'nju qib', qatzun qa ma tz'el qi'nju toklenju aju qya ma qa toklenju ichin, tze'nkuxju qxe'chil kayeken ojtxi', kxini tzulo tkub' b'ajju aju qxilen. Iktzun ttenju teju paq te ja'lin, qq'onx tipumal qkyaqilx, toj tkyaqilxju amb'il twitzju Paxil, iktzun tten, chjonte tzun teju amb'il ma tzaj q'o'n weye. Toj amb'il ja'lo, in chi onin ak'aj aq'unb'il tu'n tb'ent kyka'yin xjal toj junjuntl tnam. Kxel nyek'ine kyeye aju tnej te b'ixb'il. Jun q'olb'eb'l te kyeye, aylex qeye nchi etzen tej ninq'ij te tq'ijlal qxjalil twitz tx'otx'. Tzalajb'il te weye toj q'ij te ja'la, b'ix kxel nyek'ana jun b'ixb'il te qchnab' te Etze. Jun q'olb'eb'l te kyeya, aylex qeyin xjalil te twitz qtanem Paxil. Kyk'amonxa jun q'olb'eb'l toj tb'i tnom te Etzal. Ja'la kxel qyek'ana jun b'ixb'il, ik tza'n che b'ixin qe qxjalila te Etzal. Chjonte kyeye. Kyk'amonxe jun q'olb'eb'l atzu tzalu toju tnom te Witan, te nin tnom te Txelju', tetzun paq te ja'lin, ma tzulo qo'xe b'ixil tuk'ij te'ju chuj, kxi qyek'ine se'n tume nqo b'ixine toj tq'ojq'ojilju chnab' te tnam te Witan. Reciban un cordial saludo a nombre de nuestro querido y bello municipio de Huitán, del departamento de Quetzaltenango. En esta oportunidad tenemos el gusto de presentar el baile al compás del son originario de este municipio de Huitán. Aqeya tat, aqeya nan, mamb'aj ex txuyb'aj, q'apoj ex qe ku'xun, qe tal k'wal nchi b'in ti' nyola, k'amonxa jun tb'anil q'olb'eb'l te kyeya tuj q'ij te ja'lo. Tu'n tlaj qwik'san ti'j q'ij qe qxe'chil tuj 9 tajlal xjaw te ab'q'i lu. Ax ikx nchin q'ama'na kyeya, nchin q'o'na txokb'il tu'n mi' tkunaj aju qyol kyu'n qe tal k'wal. Aqeya mamb'aj, txuyb'aj, il ti'j tu'n tokx qyek'in kye qe k'wal tu'n tb'ant kyyolin tuj qe qyol, ax ikx tu'n toknan qxb'alin, tu'n mi' tkunaj qu'n. Qxb'alin atzun nxi yek'inte qe ja'ch tum ok qxi' tuj jun tnam. Atzun nel nik' qi'j, a tum tzajan qo', te jatum nqo'. Ax ikx nchin q'ama'na kyeya, ma b'ant jun k'al jwe' tkulen jun tziyb'il qxol, jatum tu'n mi'n tten ik'b'il qxol xqi'. Atzun nchin q'ama'na kyeya, chjonte ntzakb'i'n a ka' ox nyole. Te amb'il jala' ok k'wel aq'net jnej te yek'b'il. Qo qe tzalaj, in qo qe kayin ti'j tchiyil qanq'ib'il. Chjonte keye tu'n chi ka'yine toj junjun kyjaye, ma junjuntl tumil, ja tumil ate'qeye. Chux te o, wek's tey, ya ma tzaj spik'n lu'. Xo' ta che'w, nky'i' chin jawe'. Jun amb'il ne' jatz chin jawe'. Chux te xu'j, wek's tey, b'a'n tu'n nchine'x wey anal, ix toyn sqa k'wal, tu'n kyxi' k'wal tuj tja xnaq'tzb'il. Wen, chin jawe' b'inchal tway, ex jatx wa'n, ex cheb' txi' tu' taq'un. Chjontex, toyn sqa k'wal, cheb'x qo. Yu te txin, txi' k'ase qa titz'in, q'amanx tu'n txi' naq'in ja xnaq'tzb'il, txi' k'ase yewe. Wen. Chux ke chi wek' xa chi, ma b'an wa', chi mi cheb' tuj xnaq'tzb'il. Wen, jar qopon. Mi nay, mi we chin xi tuj tja xnaq'tzb'il, ex nky'i' we xi wi'n we nxb'aln, waj we tu'n tb'ant we nyol iktza'n tuj tyol ab'. Taqon. Kyaqil qe k'wal xo' chi xti'n k'wal, ntzaj kyma'n k'wal qe, taqo'n noknan qe qxb'al, ix taqo'n qo yolin qe tuj qe qyol. Mi'n txi tq'o'n amb'il kye k'wal an tu'n chet kyyol k'wal ti'j tijilal. Wen, mayla chin tuk' nan qan jun nab'a ti la' kb'ajel, ti ne' qa mi ax kte'n iktza'n lo. Je' nay. Chux tel txu'tzan tay. Qal na at jun b'is at. Taqon. Qala txin mel xob'nel, ch'ix tel tik'an txin a jun txb'al txin ja'x et tky'i' txin txi' ta xnaq'tzb'il. Taqon tzun xi tma'n txu sa'n. Qalatz qa ma k'wal nchok te ma yol ti' txin tu'n tla taqon toksa'n te txin tkol te txin txb'al, tok xb'al yol txin tok yol che. Taqon tzun txin yam b'a'n nel txin tok xb'al txin, ya max qxe' che ma kyaq'o'n. Iktzin nxi ma'n te txun, ax ax te txun xo' ntzaj txim txun tu'n tla xo' chi xtik' a ma k'wal ti' txun tu'n tja xnaq'tzb'il chitzin. Iktzin ten senxa. Chjonte, ma chnaj wey jal xchu'l. Wen. B'a'nqal nay, b'a'nqal txin, ma tzul man. Kyoktzun. Kyxi' q'oq atila ke atz che etz wa'n ma b'ant wa'. Kuy. Tza'n ma te xq'ij xa xnaq'. Xnan che' xtik ma. Ti' tla sntzak ma ma key. Ke ma tu'n tok na'n qxb'al, kyaj ma tu'n tel qxpu'n tu'n tok jun. Txin ma iselb'aj, mi wam likine, atzin nxi nq'ama'n tey. Kyaqil qa ni toj xot likine at ley jun xilen. At qa ni ik tza'n ni lu, atzin xi q'ma'n tq'atze, atzin qiqil, qa ni tq'atze, nche'x tetna, ax qa ni lu. At qa ni likine tu'n nchi yek'ni ajun mojb'il te qe, ax ik tza'n qa ni lu, a qa ni jil kux tuj a', qa ni utx', ax qa ni lu kla ch'om kyi' chitzin kane. Atzin qa ni aj jun atum tuj junjun kojb'il. At qo atum, at jun maj pab'il ti', ya atzin taj b'ant likine, ya nti' qkojb'il atzin kuxlamal. Ju' tzan atzin qe qam likine, ya atzin qe qxb'alin toksa'n, atzin kyaqil aj rek tza'n tkolta. At taj tu'n te ok, te el, te kub', tukx te jaw, nb'an tuj, atzin kyaj qel likine. Ju' tzan nq'ama'n te, nti' nb'aqya'n qaq xb'alin likine, ex nti' ntel qi'n qaq xb'alin likine. Mo jun nayn po, ax po chin. Aya qe xu'j ex qe xnaq che tzalxb'il tu'n jun kxb'al ntoksa'n. Qo tzalxb'il tu'n jun tijilal qe toksa'n, aju ma kyaj ye'n qa qxe'chb'il te qe. Atzin lu nya' noq tu'n ta' che'w noq q'o'n qe, noq q'o'n qe tu'n t-xi qyek'in aju qxe'chb'il ma kyaj q'o'n qa qchman te ox. Atzin lu q'i'n qu'n, qe xnaq ex qe xu'j che tzalxb'il ti'j. Ex qo tzalxb'il jatum ox qpon kan, ox txi qma'n te jatum tzaj nqo'. Tzaj nqo' te tnam te Xnil, te tnam te Petz'l, te tnam te Sqisl, ex qa juntl. Atz jun yek'b'il lu, ma tzul a tnam te Xjan Petz'l yek'il te key. Jun q'olb'il wu'n te kyeya, atzin jun q'ij jo ja'len, tu'n qik'sin kyq'ij qchman, kyq'ij qtzik, tu'ntzun tel b'a'n qanq'ib'il. Jun q'olb'il wu'n kye jni' ku'xin, jni' k'wal, ex jni' qa qta'xi. Nqo tzalaj, ntzalaj wanmi'na ti'jo qoklen tzalu'n, ti'j qyajil, ti'j qxe'chil. Nchin tzalaja, ex jun txokb'il wu'n te kyeya, tu'n tok jaqi'n qib' ja'len. Atzin jun qoklen ja'len tu'n tel b'a'n qyol, tu'n tel b'a'n tz'ib'aj qyol, tu'ntzen qchmet qb'aj, tu'n mina kub' naj qyajil. Chjonte qay. Te kmoj ja'la, ma tz'ex yek'it tnej te yek'b'il. Ma tz'el qnik' toj tchiyil qanq'ib'il qa at tb'anil q'inumal ex otzqib'il iq'in kyu'n ku'xin. A K'ulb'il Yol Mam in tzalaj tu'n in ex yek'it tchiyil qanq'ib'il. Toj amb'il ja'la, in chin tzalaje tu'n ok xel nyek'ine aju b'ajsb'il tnej te oksb'il ex tilb'ilal. Aju tnejel amb'il ok xel te ju qtzik Mam Edwin Temaj, jun qxjalil tb'anil uk'san, atzan ta'ya toj ttanum Me'x. Amb'il teya, Edwin. Jun tb'anil q'olb'il ex tzalajb'il wu'n te kyaqil qe qxjalil nchi ka'yin te amb'il ja'ni, noqit le tb'anil at junjun kye. Atzin nb'iy Edwin Rosario Temaj Pérez, aj uk'sin qin te kojb'il te Chq'ajlaj, te qtanum te Txolja, t-xe tchman te Paxil. Te jo amb'il ja'na, oktzin kxel nchik'b'in ajo txilenja twutzb'ilja, jun ponix txilen oja b'aj waq'nen, oja b'aj nuk'sen, ja' n-ok qka'yina, nintz xo tk'u'jb'il ti'jo aj qanq'ib'il, ti'jo qxb'alen, tze'nku ttz'ib', tze'nku jotx jun qka'yin tzalu'n toj twutzb'il. Atzin txilen jo ajo twutzb'ilja aq'untl oja b'aj nuk'sen, ex ikxja te jo amb'il ja'na, aqe mamb'aj, aqe txub'aj, ku'xin qe q'a, ku'xin qe txin, noqit la txi qq'o'nja toklen jo ajo jni' jo qanq'ib'il, jni' jo txilen qchwinqel, tze'nku qyol, jni' qxb'alen, jni' qq'olb'il, tze'nkux xb'aj kyyek'in qe kyu'n qta'xi ojtxi. Mex también jun txokon wu'n kye qaqil qe qxjalil, ajo nchi uk'sin, o juntl tnej aq'untl nb'aj kub' kyb'inchin, tu'n tok qq'o'n tilil, ex mi'n qo tzaj xob', me qo iktz nqo jawil, tu'n txi q'iyit toj tb'anil, ex tu'n txi aq'net jo jotx nb'ant qu'n. Tu'n tjapun jpet jun yol, kxel nq'o'n jun chjonte te jo K'ulb'il Yol Mam, ex ajo K'ulb'il Yol Twitz Paxil, tu'n jo txokb'il saj tq'o'n wi'ja, te jo q'ij ja'na, ja' nkub' ik'set te jo, ajo kyq'ijel qxjalil te jotx twutz tx'otx'. Chjonte kyi'y, chjonte kyi'y tu'n ju txokb'il, noqx okx Qajaw k'wel ky'iwlan kyi'y. Jun q'olb'eb'el key nxjalb'il, nen tzalajb'il in saj wi'ja, tu'n t-xi nyek'in jilal jun techlal ma b'ant wu'n ja'l, tuj q'ij, tuj tq'ij qchwinqlal kyaqil qo', quk'il qo', ti' qxb'al, ti' qyol, ti' qxim, ex ti' qnab'l, ex ti' kyaqil qxe'chan, o tkej q'o'n ta qchman. Tuj jun q'ij jun laj aj, wajta txi nchik'b'a'na ti' tz'ep t-xilen ex jilal tb'i jun techlal ma b'ant wu'n. Tb'i ma tz'ok nq'o'n Chmol Anq'ib'il te qo'ntza. Jun nan xu' nchmon nya o'kx te txb'alna, nchmon nan xu' tanq'ib'ilna, nchmon nan xu' t-xe'chna, nchmon nan ti' kyaqil, qe ok kej tq'o'n qe tat qchman qe te ojtxa, tu'ntzun mi' txi naj kyxol qe k'wal te q'ij te ja'l. Ja'la wajta tz'ex nq'o'n jun txokb'il kyi'ja, tu'n qten junx, tu'n qb'et junx, ex tu'n tkub' qanq'i'n junx, kyaqil qe qxe'chil ok kej q'o'n qman, ex tat qchman te ojtxa. Qo yolin, xchjon qe. Este poema está relacionado con los pueblos mayas y específicamente relacionado con el pueblo de Tajumulco. Dice de la siguiente manera: K'ujlaj tib'il teya naj tnam, xawan kuxix ttx'otx'a. K'ujlaj tib'il teya naj tnam, te naj tnam. Tokxa toj t-xmilal wanmiye, kukx in tzaj tna'net tachb'il jiya, toj tzune twitz tokx tq'inumila, xawan kuxixa tnam. Jun b'a'n q'ij te tekalex te jun te key, aj txi kykey ti'j jun key slu. Atzun way nb'i nok Edi Plash Lops, te tnam te Xnil nqin. Te amb'l te ja'l, at jun yek'b'il ma kub' wu'n, atzun ma b'ant wu'n, tu'n ku xe'chil jun qtanmi, qe tat qchman, qe qxe'chil, atzun lukin ma b'ant wu'n, ex xel nq'ama'n jilal tz'epon jun ma b'ant wu'n. Xel nq'ama'n te key, at jun tat qchman ma b'ant wu'n, tok jun t-xb'al tat te ojxa, at jar jun toj twi' tat, nya o'kx ten tu'n tten, no mi ten ta che'w ti' twi' tat, o mi tok ta q'ij ti' twi' tat, at jun t-xilen jun tjarsa'n toj twi' tat, atzun qe xjal, nimxix kynab'l, nimxix b'a'n kyu'n ti' qanq'ib'il, ti' twitz tx'otx' tzalukin, ex qe qo', il ti'j tu'n tok qxo'n qe tat, atzun jun ma b'ant wu'n, chjonte qe. Jun q'olb'eb'el kyeye, eye nchi ka'yine ti'j jun txaqb'il nej xjalin, a weye nb'i jo Iván Gerardi Bail Méndez, najqin qne atzu tzalan te K'ojla'. Te lo q'ij ja'lin, ati jun yek'b'il xkub' nb'incha'ne te uk'sb'il, tib'ajo tchiyel chwinqlal te junjun chaq kojb'il te Paxil, ex nyolin kyi'jo eye jo nimaq xjal, eye q'inin, qu'ntzun, kun ika tkub'ajijo alixo tb'anilo chwinqlal, tu'ntzun tpajo, ika tkunajo alixo yek'b'il xkeni q'o'n qchman ojtxe, ikx ika telo tq'ob'o tx'otx' te awal, te chwinqlal, ikx ika tkub'ajijo tze, te juk'b'il te jb'al, atzlo nelponajo, chjonte. Weye nb'i Aholibama Floridalma Hernández Hernández. Te qtano paxin te qtano. Ja'lex el in puja b'inet ch'in b'inchb'el xar. Te tuj qtano te Saqcho jo, atzun jo yek'b'il te b'inchal te xar. Qun atzun qtano tnejenel yek'b'il, kyja'tzun ex laq. Qun ayetzun qe ojtxe xjal e oken xar kyu'n te b'incheb'il kywa, chjonta. Jun q'olb'eb'l key te kyaqilx eye chmon kytene te q'ij ja'lo, a wi nb'i jun Antonia Cristina Bail Lucas, te lo jun kmojali te tchiyil qanq'b'il ilon ko qik'sa'n tq'ij oxjalil twitz tx'otx'. Qajlo, ati jun tilb'ilal xkub' nb'incha'ne te yek'b'il alo nelpunajo kse'n tb'anil chwinqlal kye chman ojtxe ex se'n chwinqlal in b'aj te q'ij ja'lo. Qajlo, chjonte kye junjun tnam, kye junjun ichin, qya, ku'xin, txin ex k'wal in kub' kychwinqlali. Ex tzulo qa ti' junjun qe min kub' qik'sa'n, min xi qka'yin ex min xi qb'incha'n. Qa'jlo, a txokb'ilo qe te q'ij ja'lo tu'n t-xi b'inchit te ttxolil chwinqlal te tb'anil. Chjonte. Tb'anal qale, a weye nb'i Marita Marisela López Santos, jun tzalanjwe tu'n ma chin tzaj yolal kyeye, jun yek'b'al, jun twitzel te jun makxkal Tecún Umán, chejonte te jax natzul te kyolmal tuj jun aman software. Este es mi dibujo de Tecún Umán, porque fue una persona que fue considerada nuestro héroe nacional, una persona que luchó y protegió nuestras sagradas tierras de Guatemala, y sobre todo que fue y es, representó nuestra identidad guatemalteca, que su figura aún están en diferentes esculturas a nivel nacional. Es un ejemplo de lucha que todavía prevalece en nuestra cultura. Gracias. Jun q'olb'eb'l kyeye nxjalil te jun amb'il ja'la, kxe'l nchik'b'a'ne kyeye a tilb'ilal xkub' nb'incha'ne, chmol tq'imil chwinqlal ex na'l tqanil, tq'imil nab'l ex ojtzqib'l kyu'n chmanb'aj, tq'imil tzalajsb'il, tq'imil okslab'l ex tq'imil tb'anil b'e tu'n qten toj nak'b'il twitz qtanam. Kse'n tilb'ilal qyala' in chmon ti'j ipumalj, oklenjtz, k'u'jlaj tib'il, laqjtib'il, nimb'il ex tb'anil chwinqlal xkyej kyq'o'n qchman ex qyayb'aj. Chjonte te amb'il. Qtxu twutz tx'otx'. Ajo Pakal saj laq'e tk'atz qtxu twutz tx'otx'. Kyoj chkemb'il in yolin taq axi kub'. Nane, b'in kuya tuk'a tkyaqilx. Twutzx tzun jotx jun tzaj q'ma'n qeya. Qa jo kyq'iq' ja'le xtilen ta'ya. Qa ayejo plow nchi b'ixin toj jun tzalb'ajil. Qa ayejo pintze nya ik'san qa. Qa ajo qchunax a' noq nyaj. Ex qa jni'xjo txkup nchi kub' nimb'it. Pakal, mixti'x nch'ole weya. Ti'tzin ma che b'aj? Ti'tzin ma che ch'ixpet? Ojetzin tz'el tniky' ichin te, qa at token. Ex qa ilxix ti'j tu'n tok k'u'jlet tuk'a tkyaqil kyanmi. A ntx'otx'jo ja' najli qe. A ntx'otx' ja nkub' kytz'ilsin junjun q'ij. Ex mixti'x tajb'in kye. Aye plowja, ja' nchi xnuxina, ex njatz kyxab'in a mya b'a'n. Kytzeqix nchi jaw kytx'e'min. Ax kyajo tu'n tkyij pintze xb'iq', tu'ntzin kyten toj jun tzalb'ajil. Nane, at kyi'n oje ch'ixpit. Ax ichin kokil ka'yin qo. Ktzajel tq'o'n chjonte qe tu'n tchwinqlal, ex qo okel tk'u'jlin junjun q'ij. Tzmax el tniky' nane te jun nab'l. Ajo tx'otx' oktzin kmeltz'ajil tze'nx taq qa ma mojina. B'a'nxix txi tsiqlina kyq'iq' cheb'exix. Chjonte. Jun b'a'n q'ij teyle te jun te kyey, a qey nchi ke'yin twi' te jun amb'il ja'lo, Qman ky'iwlan te kyeye. At nim tzalajb'il weye tu'n txi nchik'b'a'ne moqa tu'n txi nq'o'ne jun nab'il ti'j tajb'en toj qyol Mam. Wey nb'i Esli Maral Xalch te tnam te Petzal. In nok ten ximil ti'j jilal ja txi nyek'un wey, jilal ja txi nma'n jun yoli, ex ul qoptz'aj jun xjelb'il lu toj nnab'ile. O pa txi qximane qa jaku kub' naj qe qyol Mam? O pa pon qe toj qxim qa jaku kub' naj? Ex in nokx ten ximil ti'j jaku kub' naj qe qyol. Ex te jlu b'e, b'isb'ajil lu, b'isb'ajil lu taqun ya mi qe qyol, ya mi jun qe qk'wa'l, mi jun qe qchman, jaku tz'ok ten yol qe qyol, b'isb'ajil te jlu, jaku kub' naj kyaqil qe at qe o tz'ok tye'n qe qchman, qe qya' qe, tza'n ten tokx se't jun te jilal, te qe qanq'ib'il, te qe qyol, tza'n ten ja txi qma'n txoleb'el, ja txi qma'n ti'j, jaku kub' naj. B'isb'ajil te jlu. Taquntz jaku kub' naj qyol, at nim ku ja txi qma'n, jaku kub' naj tu'n tpaj nti' nqo yolin tuj qe qja. Jaku kub' naj, o kub' naj jun, o kub' naj jun, ja txi qma'n jun amb'il jlu o kub' naj. Ojtxe, ojtxe, nim qe qxjalil o che'x tuj juntl tnam, tuj jun tnam ik tza'n tuj Txjol Me'x, tuj jun tnam ik tza'n qe tzalu México, nim qe xjal o che'x najalantz tu'n tpaj nim q'oj o b'aj te ojtxe. Jun jaku kub' naj tu'n tpaj ik'b'il, tu'n tpaj qch'ixb'il, tuj qe qtanmi, tuj qe qaq'an, tuj jaxnaq'tzb'il, tuj quk'il, nim aju ik'b'il jlu, tu'ntzin tpajan jaku kub' naj qe qyol. Jun ja txi qximen ti'j jlu b'e. In ok ten ximl ti'j, ex at nim toklen qe qyol Mam. Taqu'ntzun at nim qe qyol, nxi qyek'an te qk'wa'l, nxi qyek'an te qal. Atzin qe qk'wa'l o qe qal, ja txi kyek'en kye qe qchman, lay kub' naj qe qyol ik tza'n jan, lay, jaku ja txi qma'n qe ti' ik tza'n jlu, jaku qkwenin qe, jaku qkwenin qe, aju qe kynab'il qe qchman, aju qe qyol ik tza'n jlu. Nimku xjal, nimku xnaq'tzal, nimku k'wa'l, niq'a' chi yolin qe tuj qyol, niq'a' ex b'isb'ajil te jlu. Nim toklen aju qe qyol, tu'n tpaj nkylo'n ka' xjal, ja tz'el kynik' qe qa at qyol, tuj qyol, qa at ja tz'el kynik' qe, ja txi q'ma'n ikju, qe at qe qkol, at qe qxe'chil, at qe qam, at qe qyolil, at qe qximb'etz. Jaku ja tz'el kynik' qe ti'j, nxi qq'o'n qe amb'il tu'n tel kynik' qe ti'j. At nim toklen qe qyol Mam, tu'n tpaj ti'jju qe ja tz'ok qma'n ti'j jlu b'e ti'j qe qchman. Ja txi qye'n atzin qe qchman ma tzaj b'ant lu, atzin qe qya' ma tzaj b'ant lu, ik tza'n jten aju q'anb'il ik tza'n jlu, ja kanet nim. Qatzun mi' qok ten qe yol, ja kub' naj nim qe q'anb'il, ja kub' naj nim qe, ja txi qma'n ikju kynab'il qe qchman, ti'j aju qtxu tx'otx', ti'j aju qk'a', ti'j ja txi qma'n qk'a' a', ja txi qma'n ti'j nimku jlu, nimku jlu. Ja pa kanet q'anil ti'j jun qe yab'il. Tu'n tpaj ja txi qb'i'n, atzin tb'i jlu b'e tuj qyol, yatzun ja'l ja txi qma'n tuj tyol atzan jlu. Xi q'ma'n ikju, nim toklen. Jilal ja b'ant qu'n tu'n mi'n kub' naj qyol Mam? Ja b'ant nimku ti jilal qu'n. Jilal, tnejil, ilxix ti'j qe mamb'aj, qe txuyb'aj tu'n tox kye'n qe kyol Mam kye qe k'wa'l ja. Awqo qe xnaq'tzal, awqo qe ajxnaq'tzanjtz, awqo qe ja qok ten q'amal kye qe k'wa'l tu'n qok ten qe yol tuj qyol. Qja, tuk' quk'il, tuk' xnaq'tzal, tuk' qe k'wa'l, tuk' qe qchman, tu'n tel qnik' ti'j. B'a'ntz qa ma tz'el ch'in qnik' ti'j jlu b'ej aj tuj qyol Mam, nimxix chin tzalin, chjonte kyeye, noq ch'in aju tal amb'il tu'n qok ten yoli, chjonte kyeye, ex Qman k'iwlante kyeye, ex chi tzalaj tu'nju nik'set aju nimq'ij lu. Chjonte. Ma japun b'aj yek'b'il junjun tnej aq'untl xb'ant kyu'n ku'xin toj tchi'yil qanq'ib'il. Jun q'ob'l chjonte kye xjal ma chi ka'y. Ma chi japun b'aj amb'il tib'aj qka'yb'itz ti'j tchi'yil qanq'ib'il, tu'n tpaj in kub' qik'sa'n tq'ijlalil qxjalil twitz tx'otx'. In lo xi qq'o'n jun chjonte kye xjal ma chi onin, kye ku'xun, kye q'a, kye txin, kye q'apoj, kykyaqil xjal ma chi onin tu'n tb'ent qka'yb'itz lu, tu'ntzun tel qnik' ti'j ex tu'n txi qyek'in tipumal qanq'ib'il kyxol xjal. Atzunju amb'il lu, chjonte tu'nju kyaq'une, tu'nju kyipumale, ikx jun txokb'il qe qkyaqil, tu'n tok qq'o'n tipumal qanq'ib'il ja'chaq tumel qo ta', toj b'e, toj qja, toj qaq'un, tu'ntzunlo tch'iy qyol ex tu'n tten tipumal qanq'ib'il. Jun q'ob'l chjonte kyey toj tb'i K'ulb'il Yol Mam, K'ulb'il Yol Twitz Paxil. Ex in xi qq'o'ne chjonte te junjun kyeye, tu'n ma kub' kyq'o'ne amb'il tu'n tkub' aq'net tchi'yil qanq'ib'il te ab'q'i lu, toj q'ij 11 te txjawil Muj tu'n tq'ijlal qxjalil twitz tkyaqil tx'otx'. Chjonte kye qula, ex kyeye ma chi ka'yine toj ka'yb'itz lu, chjonte tu'n ma chi b'ine tojxitzun jun kmujtil.